Yapsu tsü, akinrü tsührü alala kilim biangbo Jisu Khrista amüsüm amuzho salüm mutuklode thakyungcho. Khihni yapsu chingbo inü Thrünpuh yu khülang thabo lümkhi ju, Jisu Khrista mahne ki arükhi dünkheak thangela. Tümütüsho kinü inü ha thangela le tüsho, Khristo alomi ching kheahchoki dünkheak chingbo, khülang kinü zukleangnü mihtsürü ahihkhüh alomi chamde atsokhi ngüde lacho. Ninü muzhode alakhi keoniorü müyamrübo, tüsho mutuklode nangrü keoniorübo tüsho akinrü tsührübo ahihkhüh alomi chingbo zukleang kim chingnü lubah atsokhi isanü ngüde lacho. Isanü ha ju ha, mümüin sabi ha kim chinga, tümü yungde amüsüh Bible chingabonü tümü thalanü ju atün jikhi isanü takjinü ngücho. Aso tangzüng achikhi khümpu chingbo 14 ki khiungde ha ju ha thabah la. Kim kinü amüsüh Bible ching isanü khide tsüde mütsande akhebanü, aso tangzüng achikhi khümpu chingbo, kim kheak mahne chingnü Jisu Khrista arübo dünkheak aba anikhi, akhi isanü socho. Khülangbo ju, kim kinü tüsho i alomi chamde atsobanü Jisu Khrista arübo. Mahnebuh, thiniyung yo nyirübonü junangde fuli bongmo khungde alomi chingbo Jisu Khrista arübo akheam nimung ching thalakhi la. Ha mahnebuh thsüde anikhicho. Ele, akhuhbe thsüde anikhipü lakhi ju, nü tüsho i kim kinü ashebanü Jisu Khrista i thsungkheaknü arüdo. Ha ju a, isanü amüsüh Bible chingabonü kim kinü akheabanü, ha chingbo, Mathi khümpu 24 tüsho 36 ching khide tsüde mütsande thrütbah la. Ha ching thabah alakhi ju, Jisu Khrista arübo kim ju shenüshe thakuk amüla, shenüshe mükheah amüla. Tüsho, ha ju ha, atsührünüshe mümükheah tüsho thiniyung yo nyirübonüshe mümükheah tüshe, Abuh Thrünpuhnü lang mükheah la, Jisu Khrista khode athakheah. Junangde zukleang kim chingnü, kim mümükheahkhi kim chingabonü ahihkhüh khülang nangde Jisu Khrista zukleang kim chingbo arübo thakhi ju isanü ngücho. Ele, amüsüh Bible ching kim kinü isanü khide tsüde khede arübanü ha kim chingbo hanangde ngücho. Arü 40 chingbo mütsande thrütala. Athrürü mahne, thulu ching jimtsahbah, khülang bia lubah, khülang zojihbah. Aliberü mahne, sam chingbo hi chude alabah, khülang zojihbah, khülang bia lubah. Alodarübah, Luk khümpu 17 tüsho 34 ching she thala. Mihtsürü mahne yapkhi kheak yapbah tüshe khülang zojihbah, khülang lubah zobah. Amüsüh Bible ching khide tsüde mütsande thrütala. Tümonü, Mathi 24 tüsho 44 chingbo thalakhi ju, Jisu Khrista arübo ju shenüshe müthakuk, küdürü kim ching arübah tüsho küdürü nimung ching arübah, jumonü isa alala thsakhambah lang aleangbo inü müla de, Jisu Khristanü thakhi isa. Mahnebuh chingbo Jisu Khrista arübo dünkheak thalakhi ju, kim kinü thiniyung yo nyirübo thiniyung chingnü fuli bongmo khungde arübanü Jisu Khrista kheak kinrübo alala shukhumbah, tüsho ju chingbo Jisu Khrista kinde alarü she alarübo ibe kheak ching asürübah, thiniyung yo nyirübo lung asühde Jisu Khrista lung shorüchibah, ju chingbo nünü lümkhi lung thsübah dünkheak aba thakhi isanü ngücho. Akhuhbe Thessalonika 4 tüsho arü 16 chingbo, akhuhbe Corinthian 15 tüsho 51 chingnü 52 ching mütsande thrütala. Muk athrapchokinü Jisu Khrista zukleang kim chingnü arübo thalakhi isanü ngücho. Jumonü kim kinü amuzho keoniorübo, isa rhangdung kim kinü akheahbanü zukleang kim chingabonü, mümükheahkhi kim chingabonü nü ayapchoki, atsahchoki tüsho apinchoki bea labuh shukukla. Küdürü kim ching bea labanü isa thakuk alakhi müla. Jumonü isa alalanü Thrünpuh kheak abo tamkhüntamnüde, isa alalanü Jisu Khrista kilim kheak abo ashurübo thsungkheak abonü thsünung thsakhambah le tüsho mutuklode isa zulu müsühkhibah le aleangde tamkhüntamnüde aleangbah. Ha ju a, nü tüsho i thsungkheak abonü shoto kim atsü khülang. Jumonü, akinrü tsührübo, isanü thiyam chingnü amükheam marübinü lalashe, isa alalanü tamkhüntamnüde, nü küdürü kim ching thsübanü ju kim ching Jisu Khrista shurübo thsungkheak abonü thsakhambah le aleangbah ki de yinü müla. Luk khümpu 12, 35 ching mütsande thrütala. Kim kinü Atungpuh kim kinü arübanü ju tüsho kheak chingbo thiyam ching shubah le api lung shurübo thsungkheak abonü thsakhambah lang aleang, thsakhambahnü tsünde müjile nü tsünde takhibah lang aleang, khimoda aleang de hinangde, isa alalanü mutuklode Jisu Khrista shurübo thsungkheak abonü thsakhambah lang, akin müthichingde, akin tuklode müsode lang alü api thininde mutuklode arübo thsüde. Jumonü khihni yapsu ching amo mihtsü küdükhühnü ha Thrünpuh yu sodo, nüsa alala Thrünpuhnü alümüng ashang makshe.